Timo ni na matu ma, na matu. Ni, na matu ma ni timo mat pehena mani ran. Mat rar ni oil ran. Mat suru Sando. Sando export ni welen world market, world market rar ni oil ran. Ni, fifere itu wara pe ni tit mat pehena mani ran menli yum ba na matu. Ni timo mat pehena mani ran ni titi. Titi buru-buru ni lo baran ginati. I olsem wanem yumi mekem kopra. Matamon, matamon tu mata, iti si mata pehena mani. Ni iti mata siri lembe matu, mata us miyu, mata ulra na isang. Mata ulra na isang. Nama, mata ohon kas, mata usin ata sikelin. Mata tembe amoyang ata sikelin, ni iti. Matu. Timo di suma bin man. Timo di suma bin man, na matu tin suma bin man, ni sina ban ni dok man. Marona ni habaran 50,000 1 ton. Timo bunga te oitene. Bunga te oitene ba mat muras namba ati. Silim 20. Sana na matu ti mat silsil ral, mat hulhul ral, ma na isang na matu timba, mat hulhul maturan, mat hul matu yai, mat hul matu ima, mat ohon kasin, salbin yai na taram timba, mat ohon amin, sin ami hitim, udu an map timba ni matu ima. Na isang na matu ba. Timo na isang na matu ba. Mat sisire bena, mat oro mi, mat dera na isang ti. Ba, na isang ti, mat hule maturan ima. Ale mat usin baran sikel, mat pehena mani ran. Karare. Ti imbo adrar wonti. Mata usin, na matu lem bena ami, ba, mata ohon na isang ti. Mata bal am, man bal na am wonti. Ti man bal na am, mat watin na am bena isang, mat rar wonti. Na am pang man. Na tarar wonti. Tibi miniti na pang na wonti. Na tibat na orang lat na it wonti hi. Timo na am pang man. Tibat di ohon na taram na am wan pang man. Na am pang man. Na am na pang na wonti. Na ring na taram, taram na pilpi. Na matu ima halu an habe. Timo di tibat na am bun man. Na am pang bun man. Ngong ko tar wonti ran, mo her bela am, na pang na bombo. Tar wonti ran. Ba, gaya ran der am, na am na pang na bombo, na hitim taram, taram na hit na isang lo an map, matu ima.